Shangzan rākazang hi iwui shimkhurli problem rāshok chi. Nepali akha ishāmeiwui shangzan sāda rāzang, i chili i oda i vai. Chieina ina shāmei chili kahāngna. Shāmei, Nepali pā hi nawui rāzanghaoda nava amei jaoru nava. Nepali pā hi ara amei sāra ka masāra ka de nara ka. Ameiwui shimkhurli rāzanghaora. Nepali hi amei sāhaora de. Iva kasomo shi kaji hi iva, hom hara iva o shim nim de jang ka da. O ma ba shi kaji ma da iva ajei. Kasomo shi imang ajei de. Chieina iwui naowui naothotbingwui thili Nepali pā hi amei jiru ko. Iwui nao ajei jihon ko. Thākha aran mayao la de na, ali, desa da ka shangkhat da chang. Ithum muna tui ere la. Khararnaobing, tui maman, naoshinaobing, khanuithot, hai maman zan jidi. Ma kaning ning shung shok bai le. Chieina ithum Tangkhul Long i rian ji, third sa aina. Rākhare, rākhanaobingna, chukhum chi khare, chum chi khare, kasā kahai kaphā akhana da phaning. Ina thāda, tui chi rāhaoda, Tangkhul Long i kathānabingli, hāngchithei ra maningla, ka iwuili, kasā kharā chi thāda, ina phaning sākhangaina. Alam, Ojā Ngamna hāngkahai. Khangachei ko hi rāshonle. Welcome sātheisa. Kha khangachei saikora hi khamathā maningmana da i phaning. Ithumwui ngashan hi liberative makasā ngashan le. Liberative makasā ngashan hi horai pharumle. Kha ithumwui mirinli khangkhui kapai ya, ngatangkhui kapai ya, ngashan hiva. Shiyan chikān hi, mayon ching kaji phāra da phaning. Chieina chiwui ngachai chili hānglu jiakha, i hānglu jiakha, atam hāngkahai, i missing sākahai. Zangam na hāngda khalei chili, arui chi phaningda khalei. Ishi Tangkhul hiva, huimi kathei yur. Ayara ithum orientation bang thani ina teo hāngshok haira. Ithumwui ngarei hili, rao kathui zingkum kayākha thuihaira khamathemana. Kha aja rāshungda, muihaowa kaji pā chili, heng sākahai, phāshi sākahai khararchān akha maleira. Kashung rākahaiya, yurbingva, phāshi sākahai khararchān chungre. Muikahai chiwui vang, mi shotakahai chiwui vang, alila, heng sāphalungra da sākahaina. Kha ishi Tangkhulva, muihaowa da masi kongrali masi kaipai mako. Mushunghaowa da kazingramna makhangkapai mako kaji ishi Tangkhulwui zatkhanā da, ngashan da. Chieina, khanguiya pā china ning da ya kha huimi phalungra kaji hi leihaoda. Nik pa khare heng sāmi. Hi pattern ko. Okathuili ithumna, Tangkhul yur hiva huimi kathei shina, kaji hi, theikhavai, ithum khararnaobing leisāra pai maleisā kha, okathuina mi okhui khavai. Model chiva, role model akha chi khikhala jiakha. Huikhami, huimi kathei yurna kaji hi, akha iya chi da phaning. Kakhanea la, atang hāngda khalei. Symbiotic living, harmony, attitude. Ithum mikumo eina mikumo, river eina mikumo, mikumo eina nature, kaji hi mangapakpaimana, chukmaja mi khangarok, altruism, sāwui vang ina khi ringphākhavai sāra khala, yu ngasonwui vang ina rimeikapta kathāda ringphāmikhavai sāra khala, kaji hi symbiotic living, harmony, attitude da, altruism da hi biblical sālāka. Acts li pai yanglu, athum khare saikorali yohailaga kachāmabingli mi chi altruism da, ithumwui leiping eina haowa. Hi okathuili ngacheikhavai, okathui hili ithum Tangkhulna mangachei ngasakra mara. Kha developed country, superpower bingli, hiwui philosophy hi, athumna mashungda khuikahai tharan chili, okathui hi khangachei. New creation, new earth, new heaven, Varivarana kathara okathui, kathara kazingram chanda khalei hili, ishi Tangkhulwui sharuk akha zang da iva ningli phaning ko. Chiwui vang eina iva hi pā hili, iwui thāda, iva hi ngayi da, i khuikahai sāda leiwo. Kakathuma akha chiva, pattern model akha sāda ithum Tangkhulwui hili, okathui khangateiteina ngachei sāra ithumna, okathuili chithei kapai akha chi khikhala jiakha, achei arei kathei kaji da. Khi ashi kathei yur da ithumva. Ameili, amei hokharani, amei, achon hokharani, achon. Achui hokharani, ayai hokhavai chi, ayai, ajei hokpai, awo hokpai chi, awo ho yurda. Ajei kathei yurda. Na kaji vaora, maphāzāra, maphāzāra kaji, yo ishi lung phāzāsa, jite. Maphāzāra kaji, hāngphā phā kaji, ngahān, nao phā phā kaji, mde. Sotao samang khai, na phāzāla jiakha, mai phāzāla jiakha phā. Maphāzāra jiakha, chithāda ishi lung phāzāsa, da, ithumwui yur hiva, chāpi makasanga. Kha, kharā saikorana, sap, sashim rāsārana, khamong, makharona, yur chi, ajei arei katheiya. Temperate sālāk kahaiya culture. Samsham sāda mati phangā, shim sāluivāda, lunghairada, tongdi yunkahai chi alungli, mangmaman, mangmaman kha, lapongda zam mangra makhamri ba shide ishi, yur hiva. Lapongda khor, khamaying ying mangra, mamari phungde. Temperate sālāk kahaiya. Tui phungdena, Tangkhulna hāngsa, khamor khamahāt tangde. Temperate culture, khamor khamahāta. Sā lapongda shārira, ok makakazā yur chi khipākhala jiakha, ishi Tangkhulli. Hi modern akhana, pattern akhana da, iwui ningli phaningkha, hikathā hi, theingaji, paingaji, haimi kahai amaji sāda, living legacy, Tangkhulwui living legacy, hikathā hina, haikhami hi, haimi kaok theikhami chi rāra da. Iwui ningli chi, ojā nganjan chi, keo rāzang chi, nishna, ningshik cham, kadar go. Ngathor sāmi kahai, ojā ini khikha maningrāko, ini khikha maningmana kaji rao manglā kathāda, inili tamchitheida, ini hiwui vang akui makhang karak vare. Chi hi nathumli kahai shivāngna. Ya, Christian sākhavai la apāng vare ko, maipānao katamna ya. Nathum zimik katāna, kaikhana sirāna, kaikhana kachāng katāna. Kha ojā honi khani, maipānaoli khamang, kha maipānaowui khamathā rāra sāra, da phaningda, hithāda kazatna. Missionary go. Ojā, akmang manao. Ngai, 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 ngai. Ithumwui thotchanli homeless kala prostitute leisāra? Ithum Tangkhulli riva chi maleimana. Khiwuivang khala jiakha ithum yuva, kashāngapa hina shāngda khalei kachāmabing vangna. Chieina marān kasāna, shim kasāna, tulung khāng kasangna, marān ngarung khāng kasangna, kachungkha leira, kaji culture ja. Kashāngapa china sāda, kachāmabingli mikazāna. Kachāmamibing ithum ajei kathā mibing hina, awungali, amei ngarābingli, khayā kashi yurli. Chieina, amei horali, ajei hoi, kha khipā shinaora. Ava avāna matamchitheimada jao. Matamchitheimada jaoda. Makakashungna da kuyaoda. Chieina ithumwuili, kasā kayor kaji maleimana. Maningngailāk kahai ina chona ipuili akha khare chon hāngchina. Chālaga khararnaobing chi, shot khuiakha, menlaobing chi, khamahong eina. Athumwui khayāwui chi, sāruk eina sākhuipashi chi, sang, shanaobingna siu, chi sanglaga, leishuda eina, sairam rei sā atam chi, siu, arui, leishu chingkhuni chi. Sot, saina makhui kaji atam chili. Kaji atam chili, ngarānaobing chi, sho, mawaihaoda, athumwui phasālila, sungtheilila, sāzinglokda leira. Chi, kala chi tharan chili, athumwui hi, athumwui khayāli, sangda khalei, awon chili, ngokhai tangda. Kha chithālala, athum hi ngarātuk malinde. Hokpa malinde. Shāra kajili shāra athum. Chi, kashungla kai yurda ithumva. Chieina, phe yurda ithum ya, malei.